Fa de jratste Poat von mien Läwen hab ekj en Seminole, Texas jewont, wua daut foaken sea windich es. Un wua en jratste Poat em Joa, wua daut foaken sea steewen deed. Daut wia soo, eefach Saunt, waut en de Loft wia, fa Tieden em Joa, un daut wia ons onmakjlich. Oba dan, no däm, dan haud wie de Jeläajenheit, wie trocken no Belize, un wie wonden doa fa 9 Joa. Un en de Tiet, waut wie en Belize wonden, dan wia daut jreen aulewäajen. Wie kjikjten äwadach, wie kjikjten zemorjes, nomeddach, wie kjikjten em Winta, wie kjikjten em Somma, wia emma jreen. Un daut schient sikj soo, aus don fungen wie mau emol aun to kjikjen un seenen, daut Gott haud daut aules jemoakt. Un dan kjenn wie aunfangen, daut to schazen, woo Gott de Schepfunk, de gaunze Welt un aules jemoakt haud. Wie sagen daut Jreene, wie sagen Läwen, un daut wia daut interessaunt. Un daut brinjt ons wada no de Jeschicht von de Schepfunk en 1. Mose Kapitel 1. Doa sajcht Gott eefach, daut hee haft dän ieeschten Dach haft hee dit jemoakt, dän tweeden Dach daut, un soo wieda, jeit de sas Doag de Lenjd, un dän sasten Dach haft hee ons dan aus Menschen jemoakt, oba de Kreatua es eefach en sas Doag met Menschen toop jemoakt. Oba dan, nu sent wie dan 9 Joa lota, sent wie hia dan en Manitoba, un wua daut eefach kolt es. Un dan kjikj wie ons hia soo rom, un wie seenen, hia sent jreene Beem, eefach em Medden em Winta, daut es kolt, un de Beem, dee bliewen läwen, un dan woa wie enn, daut wie seenen hia noch mea von Gott siene Kreatua, waut wie von nieen wada kjanen lieren doonen. Un hia soo, daut es soon Dinkj, wua wie ons motten to schekjen, wan daut es kolt un wie wundren, woo kaun hia eefach läwen, oba daut deit. Un dan mott wie eefach bedanken, wie sajen, Gott, dankscheen fa ons dise Jeläajenheit uk jäwen. Soo, un dan fa die best, ekj well die Moot toospräakjen. Best du en de Wiest, von wua daut Saunt es, ooda best du doa, wua daut jreen es, ooda best du, wua daut kolt es? Nem Tiet, kjikj no de Schepfunk, waut Gott jemoakt haft. Un nem de Jeläajenheit, om am eefach dankboa sennen fa waut hee jedonen haft. Ekj sie Henry Redekopp, fa de Korte Aundachten.